आयशा, हम बैठ के बात कर लेते हैं। देखो, मेरी बात सुनो, इतनी में क्या पता कि मेरी गलती क्या है? मेरी गलती तो बताओ। आयशा, आयशा, बात सुनो। आयशा, आयशा! अरे पप्पा, थे हो कईं? कुण, कुण है? मूं थोड़ी हूं कईं। ये तो आयशा, आयशा। वेंडी औलाद। अरे यार पप्पा यार, था मारो सपनो तोड़ी दो यार। हो और पड़ाई ठिकाना कईं कोनी यार। अरे मन तो मारो थारा हाथ पग तोड़वा रो भी करे, पण फेर होसणो आवे के पाणत कुण करेगा न ढांडा बोकड़ा ने कुण आवे। अरे असी ठंड में तो हवेरे हवेरे दिमाग मत खराब करो यार, हुवा दो चुपचाप यार। अरे वेंडी औलाद, घड़ी देख घड़ी। Good morning is over, good afternoon is coming. अरे पप्पा, वो तो ठीक है, पर ठंड घणी है यार, हुवा दो का नी यार? नी, नी, या कईं ठंड है, या कईं ठंड है। ठंड तो मई टेम पे वेती थी, भाटा ठंड नी है। कईं बात, या ठंड कोनी? या तो 1% भी कोनी, बर्फ जामी जाती मनका पे बर्फ। हाँ। अरे मत मारो यार, फेंकवा री भी हद वे, थोड़ा घणा ऊपर वाले ते डरो। अरे हाँ, का घणी खतरनाक ठंड पड़ती, न मैं अतरी खतरनाक ठंड में भी बनियान में गोता खाता फरता, न पाणत करता, न भूसो में। ओ लो, अबे मार ती नी हुणागा। अबे तो थाए हवा में बंडल रड़कई दो। अबे मार ती नी हुणागा। अरे, अरे, बात तो हुण। मार ती, हाँ, हाँ। अरे, बात हुण यार। हाँ, हाँ, मार ती कट नी हुणागा, कट भी नी हुणागा, कट बूर नी हुणागा, मार ती असो नी हुणागा। अरे, बात हुण यार। कट नी हुणागा। हाँ पप्पा, बोलो नी, कईं कई रया था? हाँ, तो मैं कई रहा था कि या कईं भाटा ठंड है कईं, ठंड तो मई टेम पे पड़ती थी। नी, बिल्कुल, घणी खतरनाक ठंड पड़ती थी, घणी खतरनाक ठंड पड़ती थी। हाँ। घणी खतरनाक। या बात। पण पप्पा, हाँ? तो पेशाब ने देखो, न पेशाब री धार ने देखो। नी, पेशाब ने देखूं, मूं पेशाब ने देखूं? नी, नी, नी। मारो मतलब है, पाणी ने देखो न पाणी री धार ने देखो। वी नानपण में भले थाए आग खादी ने अंगीरा मूत्या। कईं करियो? नी, कईं करियो? अरे, मारो मतलब है कि वी छोटा था नी, जदी थे भले बनियान में घूम्या, वो चाली गयो, पर अबे असो नी चालेगा। असो कां रे? कां नी चालेगा? अरे, थाणा हाथ पग अगरबत्ती हरका वई रया है, न बुढ़ापो टाइम है, न ठंड घणी पड़ री है, कईं मालूम क्याणी ते हवा भरी जागा, तो पाद हंडे प्राण निकली पड़ेगा, न मालूम भी नी पड़ेगा। फालतू वाता मत कर, न मने मत हिकाड़ के मने कईं करनो है। समझी गयो नी? बाप हूँ थारो। घरे ने गेल्या। मने हिकाड़ेगा, बाप हूँ। अरे यार पप्पा, थे तो नाराज वई गया यार, मैं तो मजाक कर रयो थो। ओ अच्छा, अच्छा। अच्छा, तू बाप ती मजाक करेगा, हैं? बाप ती मजाक करेगा। कर। बाप ती मजाक करेगा, बाप। ओ पप्पा, एक बात पूछूं, कईं मारो तो नी का? हाँ, हाँ, पूछ, पूछ, नी मारूंगा यार, पूछ। थाने सेटिंग वेटिंग तो कईं वेगा यार जवानी में? मने नी लागे कोई पटी वेगा थाने। अरे, ठीक हो नी कईं जी? आज भी मिल जाए कदी कदी, आखी रात नींद नी आवा दे। बस, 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 बस। बाई ने केंदो थे आज। खैर नी है थाने। ए, वात हुण, वात हुण। ओए, ओए, ए, वात हुण। यार, जानवर औलाद बुढ़ापा में घर पंगड़ावेगा मारो।